Li' oyotik ta sti' eskuela Universidad para el Bienestar Benito Juárez García ta yosilal ejido San Pedro, municipio de Chenalhó. Ibat kotkintik k'usi ta yut. Bat kiltik. Porque siempre tiene que mantener, tiene que estar todo para que Xu' jpastik implementar sistemas agroforestales. Li' ta Universidad para el Bienestar Benito Juárez García ta sede Chenalhó, k'usi ta jchankutike ja' ingeniería agroforestal. K'usi stu va'i ingeniería agroforestale, ja' sventa ta jk'eltik k'u x-elan ta jmeltsantik ti jts'unubaltike, k'u x-elan chich' meltsanel chkaltik, ch-epaj jts'unubaltik, jech k'ucha'al te'etik, jts'unubaltik k'ucha'al chenek', ixim, kafe. Ja' k'usi sventa mu masuk xk'ixnaj ti li' jbanamiltike, jech'ik ta ora chkiltike chk'ixnaj jbanamiltik y ja' sventa ti ja' ta jpastik kombatir ti va'i un. K'usi chapasike? Li'e yakal ta jpaskutik ta orae, ta jpaskutik tipo tabla periódica. Puro ta, o sea, ta te'etik, chonbolometik, lo que es el sistema agroforestal. K'usi ne, puro traducido ta bats'i k'op información li' y jutuk yuni imagenal li'. Li' ta Universidad para el Bienestar, li' ta jpaskutike, amtel chkaltik ta jts'unubaletik chkaltike ta jk'elbekutik k'u x-elan sventa ch-epaj chkaltik, pero xchi'uk jun sistema de riego. Jech k'ucha'al li' oy li' chavilike ja' microtúnel, ts'unubal ta microtúnel y ta acolchado. Ja' chich' ts'unel li', más chkaltike prácticaetik k'u x-elan sventa ch-epaj jts'unubaltik. Ja' vu'une xichanunaj ta Universidad Benito Juárez García, ta skarrerail ingeniería agroforestal, li' sede Chenalhó. Xavilik li' chi'amteje ta jpaskutik cama de doble excavación, bu ta jpaskutik preparar jhuertokutik sventa yach' jts'unubalkutik. Jech k'ucha'al jts'unojkutik girasol, xchi'uk chícharo gandul ta español. Y chavilik ne, bueno, chalike ja' ti k'ucha'al le' te'el chenek' xiik chka'i, k'ucha'al le' ne, k'ucha'al le' avilike. Mu'yuk bu más ch'iem vomol ta yolon porque ja' xtun como abono verde ta español. Entonces chavilike mu'yuk bu ch'iem más lek ts'i'lal ta yolon a comparación ta yantik bu laj kak'intakutik le' ep ch'iemik y ta jpastik preparar yan ep jhuertotik para que oyuk epal ts'unubal li' ta jts'unkutik y puro ta abono, mu'yuk bu ta jtuneskutik ni junuk químico k'ucha'al k'u stunes yantik. Oy yan to sat slok'inike, pues ta jlok'eskutik jeche', ja' no'ox ti puro ta abonos orgánicos ti vu'unkutike. Jech k'ucha'al laj yich' alele ti oy li' chi'amtejkutik ta Universidad para el Bienestar li' ta sede Chenalhoe. Ja' ti chi'amtejkutik ta sventa productos naturales sbi ta kaxlan k'op. Li'e ta jpas, k'ucha'al li' ja' to laj jpaskutik jabonetik, jabonetik mu'yuk yich'oj químico. Ti li'e ja' laj jpaskutik ta sábila y li'e ta caléndula sbi jun nichim. K'usi la avute, k'u la'och li' ta universidade? Li'och ta universidade vu'une ja' no laj jchapan jvuntak, va'i un, laj kil ta Facebook. Oy jkuentatik jkotoltik ta Facebook ne. Va'i un laj jk'el k'usitik vunal requisitos xkaltik ne. Requisitos laj jk'el, k'usi requisitosal xtun, k'usitik ti requisitos ne. Ja' certificado bachillerato, CURP, acta de nacimiento, credencial electoral. Ja'tik no'ox ya'eluk, ja'tik no'ox a y jun acuse, jun k'usi smelol xkaltik ti ta jk'an to chichanunaje. Ja' ta xkalbetik jutuk smelolal ch'ene ta jts'ibatik, ta jk'an chichanunaj, ta jk'an ta jpas superar to, ta jk'an to más ta jchan vun o ta jk'upin ti li' carrerae xijchiutik ne va'i. Ja' ta jkak'tik, ja' jun justificación jutuk va' ch'ene ta jk'an ta jchantik ne. Va'i un chbat jtik'tik ta universidad li' ta UBBJ Chenalhó ne. Ja' te li ya'ele. Lek xkaltik ja' mu'yuk ta jpastik examen k'alal chij-och, mu'yuk sjak'ik jayib jabilaltik, xchi'uk mu'yuk colegiatura y k'usi ven lek ta melele ja' ti becae, oy chkich'tik koltael jutuk. K'u x-elan chava'i? Jech me va'e, ja' jech jayvo'oxuk keremetik nak' to chalok'ik ta chanunel, la' tsak abaik li' ta universidad UBBJ Chenalhó.